Zhou tuti Palm Sunday, tarik 5 April 2020. Poumai Baptist Church Senapati shona baji ane taju tili hi. Ito shodi ti hai hi. Hahu vei, hambu vei titi sua ria. Buju church pa mi meto. Zhou ito church kalo hure. Lipo ve ruju buju vani church ha talo shi te fea. Zhou shona vei message ana hai. Poumai Baptist Church member mashala hi. Ala zhou screen hana ngao buju mashala hi zhou message ana hai. Palm Sunday hahu vei titi hi e message so bue. Sala zhou Ramai vei zhou pao. Luke chimi chaka phure kai cha hini rede kulu zhou. Jisu ni Jerusalem hi taluju ka hai si hini ruge tue. Siva ala Jisu ni sisi pao chiju the. Pule toni zini ra Jerusalem hi ta kire. Puni Olive ta kuju di chi hi buju Bethphage e Bethany nu sina hi taku hi juki. Pu rozama ahaye raya seita ua. Hava popwe. Ni hai hongzi hi buju nu sina hi tao ala ni hai nu taku lulu zhou. Si hi si mai tali nu a pabukai muju, risi, tutu ali raini, kikai tuju si ngole, sina si pe palua, bu hai hi, shiveo. Deju vei ku, zhou Jisu ni Jerusalem hi talu yu titi, hava ni sashua, Jerusalem hi tasa holu yu, e puni talu, mai tume towe, talu suju, e mai tume to sa kwa, mi mi ju tili sulo e. Hava pala de ju va sho he, re ni Zechariah chimi aka pura aka hia pawe. Sihinu ra buju, o, Zion hi notu tume to. Salo, shu su rako, Jerusalem hi muvio sa lari. Mashiju, e khailio puyo, pusa, risi pau hi ni tafua, talure. Da, rani Zechariah hi pau da yu chi hana he. Zu, hahu, Palm Sunday ti te hi hi, ito no sulo e. Siva Jisu ni Jerusalem hi talu yu tili hi. Mai kime tani ngolua. Pue, pini kupa va suju, ala pini ramai vi, chipa vi pau do puju, ka tume to, kupa va tume to, sulu iva ni mai kime ni, pue sa, pito vi sabana, pito vi suhu, ala hahu ni pulua, sulu. Siza Gospel John chimi cha hai cha sihini, siva rui. Sudani, puletoni hambu pulua, puye daure doni tapare. Ala shusua shalure. Hosanna, mapauji hini taviju, Israel mai vio, pusa rakuve. Da pau biju chihana he, Gospel John hitini, Matthew, Mark, Luke hi lumoi. Siva hahu ni pusa. De yu ka tume to he, itoni sulu. Hahu, palm leaf. De yu vi he, Jisu ni Jerusalem talu hi pusu ju he, davo ni sui de loza. Sana vi symbol, shiza dai de loza. Kulu ju, ri kulu ju, kaumna ju, ala tesa ni buju, dani siva sulu. Hana vi ku he, ra ra kaju he, Near East deju tidi hini, hana vi hahu vi ka he, sura reka. Ala Mediterranean world, Mediterranean pi hau biju tidi tau hi tume toni, hahu vi nada he, ri kulu ju, ri ngalu ju, kaumna ju deju ka he, puve. Sani, Mesopotamia vi nanu hia suyuza, hahu he, sacred, mashiju da pui. Ala Egypt dao tsima Egypt tili hini. Sivi kua immortality. Thale muju, taisan bule ju da Egypt maya sivani pui. Ala Judaism lulua dujuvi kuhiza Sukkot teyu nü hia puyu süwe. Sübüa mo ne Greece, dao atsümai Greece teile hia ri kulouyu teyu vei shi süa pua, maithamai ne sü kowe. Ana zü ito Christian mai hi, ito ne sü louzü dai de louzü, hahung, habi, hambo teyu vei kozü, Revelation anai vei verse akohini. Süzü victory of the Spirit over the flesh. Rako hilouni ri kulouyu, fepao züni kulouyu teyu vei kahe re. Süzünou zü ito ne hahung teyu he ri kulouyu, ri ngalouyu teyu vei. Ri ngalouyu teyu zü ri cheyu thene. Ri kulouyu teyu zü kaomuyu the. Chuo ri sü pukhai more. Chuo competition sü pulai more. Chuo lou saova pukhai le more. Chere teyu vei ri kulouyu hana vei nada süa. Zü victory teyu hahung vei nada zhi hini pua. Ito Bible hia vei sho re. Islam mai, Muslim mai vei artha hia dade bui de louzü, Paradise, rachi, hahung teyu he Paradise pu nada süa, pu va süwe. Sünou zü, teidei taoli hi he, country taoli hi he, hahung vei symbol a thuwe. Teküzü seal thui he hahung nou seal süloua, süyu country taoli bue. Sübüa ne hahung ha yuma coconut teyu, jubi vei sübi hane ne pua va süwe. Sübüa ne Jisu nou Jerusalem hi talouyu teile hi he. Sübüyu ri kulouyu, ri ngalouyu vei shi süa maithamai to ne hahung nou pu süyu he. Sübü nou pu süyu he. Alao sü, artha lao sü bui. Jisu nou talouyu teile hi hahung nou puloua ne shan maithamai to ne Hosanna in the highest. Kule, Ramai na putu, da pua süyu süwe. Thehung züre meto. Zü, Jisu Khrista zhi hini ito he ri kulouyu mai. Jisu Khrista sayu mai shalai zü ito ri kulouyu mai sülai. Ri kulouyu he sholi zü ne moi, teisa vei ri kulouyu na. Jisu nou Jerusalem hi talouyu, ri kulouyu vei sign, ri kulouyu vei kozü. Ito lele ma ali hia sübüa. Ri kulouyu he ngao ba mai zünou, ha shi zünou. Ito he vei loulai. Teyu vei, ri kulouyu vei kona. Ito hi bukhai de. Ana zü ito teile hi ngaopei shoyu coronavirus COVID-19. Teyu hana he, ito he ngaopei sholoua. Ito ki hini bua. Ito room hini, ito bu hini bua. Sübüa ne, zü government ne, maima authority mai to ne, ito zü, stay home, stay safe, teyu vei theme na. Pake to ito pa ne zü ta bue. Dipha he vei rolo re. Dipha he sünou hana ngaopei kai lo re. Pu ha chukuti, teyu he report bue. Zü, country kai ne recha ane. Country he COVID-19, sü coronavirus he spread thsure, pare, ito teidei he vei pare, ye tezü, buli hi pare, athe teyu report he teisanou, theyu report vei khe, maithamai to ngao pa bui. Ngungu hi tayu chi, gate he, kukhu, pamai kipa hi, bukhakha he to bui. Ala, ali nou ali hi kale mo teyu bui. Ito Senapati area hia, colony amai hiu, talou de de louzü. Vakumai ne vei lo louzü, penalty, fine sülai. Sha lakh ahai, kuti fine talai teyu kuhe teyu bui. Talou buyu mai hona zü FIR sülai. Case file sülai teyu peta bui. Sübüyu alao sü poi buyu. Zü dipha ito, heve buyu hana he. Ito, Christian mai vei reflection hinou dada paolai. Christian mai vei ko hinou dada yulai to louzü. Ito he ri kulouyu Christian mai ali zü. Kailo, tsürilo. Kaomuyu ta, veroyu ta ali veiyu ma. Ito he Ramai sü momai vei ngaopeia buso. Ratho momai vei ne ngaopeia buso. Ito he ri kulouyu mai. Ito he ri ngalouyu mai. Süzünou Jisu Khrista ne ri kulouyu vei ito kuloulai. Rashi vei ito kailo, ito rilo. Ki hinou bulo. Tusülo. Ito he ri süyu mai sülai. Christian mai, ito he mimisa, chaosa. Eo, Ramai sü mai da, ito buyu he, Ramai vei loli moi. Etao hai kailoua, etao hai tsüre-a, etao maisü nou kaipuo-a shiyu hai Ramai lali. Süvanou etao Khrista hinou bailouyu thaize, etao ngaopuire dai bue, etao lütsüre dai bue. Khrista hai samai süloua, kua mai milou thaize, etao hai Ramai hinou shabüle. Sünou Ramai nou zhu deiphao leshishoa, puhnou kuyu teile lisoua, puh sü momai, puh sü momai-a panou, sü puh loure donou, Ramai nou puh kue touyu hai, paichewe, rako nou paoyu paisü, puhnou kuloua puh hi save thou loure donou zhu deiphao hi süvuyu verouyu hai peikhai tabue. Tsü lüdayu teilere, chuo Ramai phouyu teilere touyu chance peile. Zhuvea nou lüdalou molouzü, zhuvea nou Ramai sülou molouzü rako shie dalouwe touyu hai zhu, zhokho thaimaitao, Ramai zho paosou thaimaitao nou paobue. Süvanou zhu haivuyu verou pabu teile hi, etao verouyu vanou, etao ngaopeiyu vanou, etao hai tsütaiso, etao kaomoyu tsü hi cholaiso. Etao deiphaomai alao nou verouyu li veikhai, negative paloua, thaibai sümo, shibai sümo, habai sümo da payu vanou, zhu etao hai tsü chomolou alao bue. Ana tsü kaiyu mai, alia Ramai sübuyu mai louzü, haivuyu situation ashi veiyu hinou, etao hai positive dapaloua, negative hinou etao positive dapaloua, etao vah veisouloua, etao tsüvei choloua, ki hinou bu teile hi, kinou tsü choa bu teile hinou, ki lüthei hi family worship sou zholou, maipfü maipuo taona thaimaitao mai mi zholou, jachipa thaokhai ma chikha hinou, ha shize vei veile da peiyu teile hinou, chance avei opportunity pulou, etao rathoyu chikha souta, etao Ramai phoupuyu chikha souloua, Ramai hozü nou etao hai ha veisou pulouyu bue. Sünou zhu teile ashi hana zü, shire da negative hinou khaima positive hi poupaloua, etao tsüvei hinou dapa thoulou, etao chikha hi rathoyu Christian maisoua, zhu Poumai Baptist Church Senapati members bu ku hinou etao bu tai kuku hinou bu yuma, etao kuavei ratho zholou mo yuma, etao vei peiyu hana zü raima, etao rathoyu Ramai peiyu, Ramai tsükhouyu hinou etao teisanou buloua, etao Ramai depend sou Ramai hinou taopa buloushe, etao tsü hovo haiva buso, ana etao tsü dula, ki hinou bu yuma, positive li dapalou, nou ki hi raki soumoyu, raki talou hoyu kikhavei vah sho taoli soulo, mailinou ahi paowe, zhuvea haivuyu chi hi buyu vanou, dao raki soulou moyu kikha loukhe vah taoli saitin souloua, na hai thubailoua, soushiloua, kikha hi hai souveilouwe touyu vei kapaoyu ahi vei paoyu bue. Süvatou danou zhu etao kikha hinou ha veisouloua, etao hai ngoupa, etao ashi vanou etao vah veisouloue, peiyu hinou etao zhuvea ha veipalouwe touyu hai soulou, veisho dada paonou, teanou etao peiyu nou nou rainaso, tsü choso, tsü taiso, ana etao tsü kailoua shilou, teanou veyu veido, Ramai hi etao kou thathouloua, Ramai hinou veachi paole Matthew chali vei kai acha hinou shi kuti paoyu, nemaitao nou, maitao rale nou, veashoa bulouzü ahi kouphu vei thathou de, sünou zhu lou hinou süvatou da, etao haivanou lou hinou ngaowe, kousü Calvary hi pukhaipei, Calvary, Calvary, kousü Calvary hi pukhaipei, Jisu hi tei abue, pulaloua number ka, da ahai hinou, Burdens are lifted at Calvary, etao veyu zü Calvary hi Khrista hi thathoulou, kou hai ngaopuyu kou hai, lüdayu kou hai, Ramai hi thathoulou süma, nelanü pfua, nelanü tabailezü maizü nou double vea thaire thaide de pulanou ye pushini, süvanou zhu etao tsü shi soumozüloua, Ramai hi shamai thathouloua, Ramai veiyu veima shiyu veima da thathouloua etao hai shide delezü, Ramai nou etao rei kulouyu peile, etao rei ngaolouyu peile, overcome, victory touyu hai etao Ramai nou peile, etao rei kulouyu thailezü peace, khaonayu, shalom touyu hai etao zhasoule, lüloumai ali zhasoule, lüloumai ali donou shalom hai peikei tou, thaiunzü ramaitao etao tsü taile moshe, süvanou Jisu nou Jerusalem hi talouyu teile hi, rathoyu kile sou mashia, rashi, shuashi, peisha kaomoyu po soubuyu shushi hupaowa, mashiyu busoule da paoyu vatou da, etao zhuvea Palm Sunday, Palm vei, nou teile hai hinou Jisu Khrista kuthoulou etao kihi hai, etao Ramai süyu busa, rathoyu busa, Khrista e sa ni kua buyu buso le she de ju hai koe. Zene to tsü ho va ha va ma, Ramai ne ito ma po be. Ito vaju va, vaju va, Ramai ne avei kana supui le de ju hai. Ito tsü cho bu le she. Ramai hai ito sukha lo ho moe. Isaiah 50 verse 2 hinou paoe. Was my arm too short to ransom you? Lelo ho Ramai hai bako zülia, lelo ho e sukha lo ho de da cho da Isaiah hinou paoe. Sene zu ito, tenzere meto. Ito hai. Ramai hai ito sukha lo ho re da ito tsü tai so. Sunu shi, vaju shuju, tali vaju ma. Ito Ramai hi, ito ku thao thu te zü. Ramai ne ito khoku puya. Ito sa shobele. Ito zunu shapule. Di ju tsa han hai. Cholo, te hun zere meto. Ramai vi achichi han hai. Ramai vi lili han hai. Ramai vi zipa han hai. Ito pulo. Ito depo veru ju teli hin. Kaum na ju pulo. Depo veru ju teli hin. Ito Ramai silo. Sa, sa zü vi. Palm Sunday. Rikulu ju vi Jisu Khrista ni. Ngao ba me zunu rikulu. Nga le ju vi tu da. Tsü pai shi yu hinou, sunu shi hi hinou, ta ta le shu hinou, ito rikulu yu mai sua, ito mai zun va pua, ito mai zun la sa pua, Ramai hia va sha shupu le she, Ramai tsaka shupu le she da. Zu Poumai Baptist Church Senapati members meto. Ito church ka ju ju vutu da. Zu live Ito vi screen hana hinou, streaming sua, ni mai to hin zü po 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 ngao buyu, ito tsü tai le mo she, Ramai vi khokho, Ramai vi ava, avei achichi hana ni, babulo. Ito pani kaum na, sa shupu re zunu, Ramai ba hin thatu le, Jisu Khrista ji hinou, rikulu mai su le, ju teli hi, mai mi su zunu, vechi po le. E vechi po kha le. Hallelujah, hallelujah. Rikulu ju Ramai ma po Jehovah. Jisu Khrista, Kalore, ni zu ito rikulu ju pue. Ni zu ito zuni shapu ju titi tili sue. Ni ne Jerusalem hi talulua. Mai tu mai to lo su zü, su vei puya, zü puya, hu puya, va shi su le ju mai sum zü lo. Kaum ne ju pangol re zun su pu vutu da. Ni ra khu ni ito mai li mai li tsü le tu ta vi va su puya. Ni khokho ava ni mai li mai li shama hi va su puya. Family hi, ito society hi va su puya. Pani ni ji ni kaum na shu ju, e ni ve shan po pa ta ju, mai li le pa su lo zü da. Ju tili pa Jisu, members mai shu lai, ala screen hai ni ju a bu ju, mai shu lai du su ni vechi pa we, ni ve kaum na ju pa ngolo, ni ve lashi ju pa ngolo, ni khochi ni ve ava, avei ni lu du ngao puya, su te puya. Kaum na pani shu ju su lo teo, e su ni su lai mai, pani kaum na lo, lo pui po lai mai, pani sa va lo, e tsü ho va ha va bu lai mai, tsü kaoli bu vei zü pani Ramai ni pui tio, tsü va ni di po hi he, nya sha da Khrista sa shupa ta li yu, mai li le pa su lo da, zu ti ti, Ramai, ni ji him ja chi pao ka we, a shi Jisu ji hi ni. Amen. Yo, vei shu ju Ramai vi aso ti ti hai hi he. Jisu Khrista ji hi ni sa ju chi to hai, ito Poumai Baptist Church Senapati maitei te hi e pui e bue. Ju, Jisu Khrista ni, kaona ju hi ni, cheche ju hi ni, Vema aliso ni Jerusalem hi e lo ju ti ti. Ana ju ito ti ti hi e su ni ashi ali velo va ni COVID-19 coronavirus ha ni velo va ni. Ito Khrista vi church hi e ta ve mui melo hoa. Bua bo bu ju ma. Ito maitei ti ni Bible cho pu le shi. Vechi pao tsü ni kho pu le shi. Lo tsü pu le shi. Yi ju ga da bo bu ju. So ni so bu ju maitei de do ni vechi pao bu pu le shi. Nurse mai to do ni, doctors mai to do ni, leaders mai to do ni, ito vechi pao bu pu le shi. Jiu Jisu Khrista ni Jerusalem church hi talo sushi puji fe to te ni. Ito mai lili tsü lo shoma maitei te sushi pulu le ke. Fe pa ni so buju maitei te. Rako hi ni so buju maitei te. Tsü hi ni ja buju maitei te pa. Jiu Khrista ni vui lo ni, ku lo ni. Jerusalem church hi lo ji fe to te ni. Mai lili e. So ni te te pa so vi pulu su lu tio. Jiu wishu ju Palm Sunday hai hi e. Lo a vui hai ni. Maitei te hi e dedicate sou bue.